Иисус дезе Елеон кырга барды. Эртен тура байзыҥга ойто келди. Улус ончозы ого келип турды. Иисус отурала, олорды ӱреткен. Бу ӧйдӧ бичикчилер ле фарисейлер ӧскӧ эр кижиле болуп туттурткан бир ӱй кижини экелип, ортозына тургузала, ого айттылар: — Ӱредӱчи, бу ӱй кижи ӧскӧ эрле биригип туттурткан. Моисей бойыныҥ јасагында андыйларды ташла шыбалап ӧлтӱрзин деп биске јакыган. Сен не деериҥ? Олор оны бурулап айдарга, сӧзинеҥ јик бедиреп, ченеп сурагандар. Је Иисус олорго ајару этпей, бӧкӧйип, сабарыла јерге бичип турды. Олор турумкай сурап турарда, бажын ӧрӧ кӧдӱрип: — Кемигерде кинчек јок, бу ӱй кижиге озо таш чачсын, — дейле, ойто бӧкӧйип, јерге бичий берди. Олор мыны угала, уйадына чыдабай, јаан јаштуларынаҥ баштайла ээчий-деечий јӱре бердилер. Артып калганы јаҥыс Иисус ла ортозында турган ӱй кижи болды. Иисус бажын ӧрӧ кӧдӱрип, ӱй кижидеҥ сурады: — Ӱй кижи, олор ончозы кайда? Сени кемизи де бурулап јаргылабады ба? — Јок, Кайракан, — деп, ол каруу јандырды. — Мен де сени бурулап јаргылабайдым, — деп, Иисус айтты. — Бар, база кинчек этпе. Иисус ойто ло олорго айда берди: — Мен бу телекейдиҥ улузына јарык. Мени ээчий барган кижи карачкыда базып јӱрбес, оныҥ бойында јӱрӱмниҥ јарыгы болор. — Сен бойыҥ бойыҥды керелеп туруҥ, — деп, фарисейлер айттылар. — Сениҥ керелеп айдып турганыҥ чын эмес. Иисус каруу јандырды: — Мен бойымды бойым да керелеп турган болзом, мениҥ керелегеним чын. Нениҥ учун дезе, бойымныҥ кайдаҥ келгенимди, кайдаар барып јатканымды билерим. Слер дезе мен кайдаҥ келгенимди, кайдаар барып јатканымды билбезигер. Слер кижи чилеп јаргылап јадыгар. Мен дезе кемди де јаргылабай јадым. Мен јаргылап та турзам, мениҥ јаргым чын. Нениҥ учун дезе, мен јаҥыс бойым эмес, мениле кожо мени ийген Ада. Эки кижиниҥ керези чындык деп, слердиҥ јасагарда да бичилгени бар. Мен бойымды бойым керелеп турум. Мени ийген Ада мени база керелеп туру. — Сениҥ Адаҥ кайда? — деп, олор сурадылар. — Слер мени де, Адамды да билбезигер, — деп, Иисус каруу јандырды. — Слер мени билген болзогор, Адамды да билер эдигер. Иисус байзыҥдагы акча јуур јердиҥ јанында туруп, ӱредип турган тужында бу сӧстӧрди айткан. Оныҥ ӧйи јеткелек болуп, оны кем де тутпады. Иисус база айтты: — Мен барып јадым. Мени бедиреп јӱререер, је кинчектӱ бойыгар ӧлӧрӧӧр. Кайдаар барып јаткам, оноор келип болбозоор. Айдарда, иудейлер айдышты: — «Кайдаар барып јаткам, оноор келип болбозыгар» деп нени айдып туру? Ол бойын бойы ӧлтӱрерге турган эмеш пе? Ол каруу јандырды: — Слер мынаҥ, јерде јӱргендердеҥ, мен ӧрӧртинеҥ. Слер бу телекейдеҥ, мен бу телекейдеҥ эмезим. Оныҥ учун слерге кинчектӱ бойыгар ӧлӧрӧӧр дегем. Бу мен дегениме бӱтпес болзоор, кинчегерде ӧлӧрӧӧр. — Айдарда, сен кем? — деп, олор сурадылар. — Эҥ бажынаҥ ала слерге айдып јӱргеним мен эдим, — деп, Иисус каруу јандырды. — Слер керегинде кӧпти айдар, слерди јаргылаар аргам бар. Је мени ийген бойы чындык. Оноҥ нени укканымды бу телекейдиҥ улузына айдып турум. Олорго Ада керегинде айтканын оҥдободылар. Оныҥ учун Иисус айтты: «Кижи Уулын кӧдӱрзегер, бу Мен болгонымды, нени де Бойымнаҥ этпегенимди, је Адамныҥ ӱреткениле айдып јадым деп, ол тушта билеригер. Мени Ийгени дезе Мениле кожо. Ол Мени јаҥыскандыра артырбады. Нениҥ учун дезе Мен качан да болзо Ого јараганы ла эдип турум». Ол мынайда айдып турарда, Ого кӧп улус бӱтти. Иисус Бойына бӱткен иудейлерге айтты: «Мениҥ сӧзимнеҥ чыкпай јӱрзегер, чын Мениҥ ӱренчиктерим болгоныгар ол. Чындыкты билип аларыгар, чындык бойы слерди јайымдаар». «Бис Авраамныҥ ӱрени эдибис, качан да кемге де кул болбогоныс» — деп, олор айттылар. «„Јайым болороор“ деп канайып айдадыҥ?» Иисус каруу јандырды: «Чынын, чынын айдадым слерге: кинчек эдери — ол кинчектиҥ кулы. Је кул айылда јажына јӱрбес, уулы јажына јӱрер. Андый болгондо, Уулы слерди јайымдаза, чын јайым болгоныгар ол. Слерди Авраам ӱрени деп билерим. Је слер Мени ӧлтӱрер кӱӱндӱ, нениҥ учун дезе Мениҥ сӧзиме кӧксигерде јер бербей јадыгар. Мен Адамда нени кӧргӧнимди айдып јадым. Слер дезе адагардаҥ нени укканаарды кылынып јадыгар». «Бистиҥ адабыс — Авраам» — деп, олор каруу јандырдылар. Иисус айтты: «Слер Авраамныҥ балдары болгон болзогор, Авраамныҥ эдип јӱргенин эдер эдигер. Эмди дезе Кудайдаҥ уккан чындыкты слерге айткан Кижини, Мени, ӧлтӱрерге јадыгар. Авраам онойдо этпеген. Слер адагардыҥ керегин эдип јадыгар». Айдарда, олор айттылар: «Бис чайдам эдеринеҥ туулган эмезибис. Адабыс јаҥыс — Кудай». Иисус каруу јандырды: «Адагар слердиҥ Кудай болгон болзо, слер Мени сӱӱр эдигер. Нениҥ учун дезе Мен Кудайдаҥ чыктым, келдим. Мен Бойымнаҥ Бойым келген эмезим, Мени Ол ийген. Слер нениҥ учун Мениҥ эрмегимди оҥдобой јадыгар? Мениҥ сӧзимди угатан аргагар јок учун. Слердиҥ адагар — кӧрмӧс. Слер адагардыҥ кычазын бӱдӱрерге јадыгар. Алдынаҥ бери ол кижи ӧлтӱреечи болгон, чындыкка јайылбаган. Оныҥ бойында чындык јок ине. Тӧгӱнди айдып турган тушта бойындыйын айдат, нениҥ учун дезе ол тӧгӱнчи ле тӧгӱнниҥ адазы. Мен чынды айдып турганымда, Меге бӱтпей јадыгар. Слердиҥ кемигер Менеҥ кинчек таап айдар? Мен чынды айдып турган болзом, Меге не керек бӱтпей јадыгар? Кудайдаҥ болгоны Кудайдыҥ сӧзин угат. Кудайдаҥ эмес болгоныгар учун укпай јадыгар». Иудейлер бого мынайда айткан: «Сени самар кижи деп, ӧзӧк-буурыҥда шилемир бар деп, бистиҥ айдып турганыс чын эмес пе?» Иисус каруу јандырды: «Менде шилемир јок. Је Мен Бойымныҥ Адамды тооп јадым. Слер дезе Мени јамандап јадыгар. Мен Бойымныҥ магымды бедиребей јадым. Бедиреп, јаргылап турганы бар. Чынын, чынын айдадым слерге: Мениҥ сӧзимди чеберлеп јӱрген кижи ӱргӱлји чакка ӧлӱм кӧрбӧс». «Ӧзӧк-буурыҥда шилемир барын эмди билдис» — деп, иудейлер айттылар. «Авраам да ӧлди, јарлыкчылар да ӧлдилер. Сен дезе „Сӧзимди чеберлеп јӱрген кижи ӱргӱлји чакка ӧлӱм кӧрбӧс“ дейдиҥ. Сен Авраам адабыстаҥ јаан болдыҥ ба? Ол јада калды, јарлыкчылар да јада калды. Сен Бойыҥды кем деп бодойдыҥ?» Иисус каруу јандырды: «Мен Бойымды Бойым мактап турган болзом, Мениҥ магым неге де бодолбос. Је Мени Ада мактап јат. Оны слер бойоордыҥ Кудайаар дейдигер. Слер Оны билип албадыгар. Мен дезе Оны билип турум. Оны билбезим деп айдар болзом, слердий ок тӧгӱнчи болорым. Је Мен Оны билерим, Оныҥ сӧзин чеберлеп јӱрӱм. Слердиҥ адагар Авраам Мениҥ кӱнимди кӧрӧтӧнине сӱӱнип, јыргап јӱрген. Ол кӧрди де, сӱӱнди де». «Сен 50 јашка јеткелек бойыҥ Авраамды кӧрдиҥ бе?» — деп, иудейлер айттылар. «Чынын, чынын айдадым слерге: Авраам бар болголокто, Мен бар болгом» — деп, Иисус каруу јандырды. Айдарда, Оны шыбалаарга таш алдылар. Је Иисус јажынып, байзыҥнаҥ чыгала, олордыҥ ортозыла ӧдӱп, анаҥ ары јӱре берди.